Otavalo informa. Jefatura de Promoción Social Municipio ukumanta, shinallata Ministerio de Inclusión Económica y Social ukunti kati hatun rurayta ñami paktachinakun. Kaykuna kanmi mana rikuy ushakuna, mana puri ushakuna, maki illakuna, shuk llakikunawanpash mashikunata llankana ukupi churanamanta. Tawka punllakunatami asha asha yachachishpa, rikuchishpa, rurachishpa shamushkakuna kan, paykunata llanka ukukunapi churanamanta. Kaykunapika karkami 15 watamanta chunka chusku picha watakaman mashikuna. Kati ruraypika hatun yanapaykunataka charirkami Universidad de Otavalo yachakuk ukumanta. 40 tiyu tiyakunapash kay yanapayta chaskirka. En este momento ya ingresamos a la segunda fase, que es la capacitación laboral. Intervienen los profesores de la Universidad de Otavalo y les van a capacitar en atención al cliente, call center, ayudante de servicios y información turística. Kay kati yachakuykunaka mayu killapi tukurinka. Chaypaka tukuylla kay yanapayta chaskishkakunaka llankayta hatun wasikunapi, instituciones públicas y privadas nishka ukukunapimi llankamunka. Otavalo Alcaldía ukumanta ruraykunata paktachinchi. Publicidad autorizada por el Consejo Nacional Electoral, código 75.